Kala ni tene demonstrate yan sa wa. Tane sa la de. Jumonü lang si wa de. Ready? 1, 2, go. Ni kung na. Yeah. Isa bu dur na mu ju bu wa. Ha de sang ya de. Ju rok sang si. 2. Ready? 1, 2, go. Ni bong si la di ki si da. Yeah. Ai, chi ke ma ki si si jo wa da. Yeah, ma si. Ko la ki si yang le. Ama ma, ama ma. Kene kene na biyo just ma lo aja. Wo ma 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 zi ang. Chalo, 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 aja. Nadang, nadang. Zik mi liang lo bang, zik mi liang lo bang. Over mi zik ya zik mi liang lo bang. Ata ri chogina. Haju mi liang, haju. Apa, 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 apa. Yeah, sportsman mo si kida si ba. 115. Ayo. Kila de. English is lang yang ya. Okay, then. 9, 8, 7, 6, mungkin aku adu adu. 5, 4, 3, 2, and 1. Good. Acha na suna se jam sha do. Aching mi jege de de silo. Point se age jam. Mi jege de de silo aching. Group 4. Group 3 jege de silo. Aha. 5. Aching de. Nüsa? 4. Nüsa? Kübü chingan ne mark ka dibe laja. Arade. Ato. Nüsa mo re mok chingan ya ka chingan ka so nüsa. Jida si yung. Shamator Town Baptist Church. Okay. Youth Ministry Annual Youth Sports. Under the theme DNA for Christ. Deliberately nurturing another for Christ. Relay race report. Referee and judge, group 1. Okay. Group 1 no, Hanimbiang Phungu. Hanimbiang Phungu da jipshang. Relay race de. Group 2 she, ana group 4 ako to. Sa yung. Group 1 ne, nüsa group leader ne, Phungu, Phungu ha de chang chang, nüsa group ching ne. Phungu, Phungu, chaka mejali ro. Chaka mejali ro. Phungu, Phungu. Pass to ka, pass to ka. Mix, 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 mix. कैसा है? Good. Acha hai na? What is happening? What is happening now? My hand is bad. What happened to your hand? Because I do like it. What is the happening? Cho, group ki ase apni khan? Group la naam? David group, David. Mix up sang, mix up sang. Etu David group khan ase. David group khan ase dei. David group khan ase dei etu. David group. David group. Sob te loser nai kinika ase. Second position. David group. Shamator Town Baptist Church Youth Ministry Annual Youth Sports is happening now under the theme DNA for Christ. DNA, deliberately nurturing another for Christ. कैसा है? आया, आज बहुत थक गया। हाँ, हाँ, क्यों थक गया? बहुत गेम खेला मैं। हाँ, गेम खेल खेल कर बहुत थक गया। हाँ। और आप लोग कैसा है? अरे, nüsa na हिंदी में क्या है? कैसा है? अच्छा है। अच्छा है। Aur ye bhi, apni la group la naam kya hai? Gethsemane. Okay, Gethsemane group. Gethsemane group la party khan ase de. So, ini ka khorai jabo de chehra bhi. Ye de sabi to? Yes. Hi. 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 कैसा है? Hi. अच्छा है ना? अच्छा है ना? अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है। Gethsemane group ase number 2. Etu next game is about to happen now. Next game ahi ase. Aiya, tasty. Game. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Next game. Ki khilibo najane hoilebi next game ahibole ase. Mask color change. Kara kara ase sabi to etu khan to. Olop hui ase etu. Tiger bi kara la, tiger ase. Relay race awara kya na? Awara kya do? Ade, kaching sang or tumu tumu se jimba le ali do ale khalang kyak ji lo wa to so se. Mo kya la wa do. Ju se wa de. Halim kya ye, players mo. Players. Are you with me? Aya, anga kya de. All right. Handa re ba la be kilim ji wa, nan na ham lo do wa de. Sister, ekdom biya ke accident hui koi to. Normal run mo se. De, normal run mo se. Nü kha le nü jing ju same nü kam bia de. Very good. Ankhi na. Ankhi to no. Good running. Shemu nü miss ba nü ju kya la shen sa points deduction la wa. De. Ready? Etu inika choli la ko. Hade liba, hade liba, hade sa, hade liba. Ankhi to no. Ready? De. Ready, ado. Hande ba jiba de sang de. Okay, ready, 1. Azun de yang de. 2. And go. Ah, kere miss jo. Group 4 dokta. Come on! Hat aro theng iki step jabo laga ase etu. Theng aro hat iki jabo. Azun de yang. Points zero, azun de yang ye. Theng aro hat iki jabo lage. Theng aro hat iki, iki, iki. Ah, yo, yo, yo. No, no, no. Yes, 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 yes. Tümüsü DV ching du do do do. Octopus ajing dija lachodo. Tashiyong. Manye nang lachodo. Nübubu chingmi khewa rala. Didak seba do. Ako nang yo. Yung chakasi didak sang de hilang ada. Okay. Arage, nige shiro arage khülang ge. Adung de thulang thade zaba hani mage. Khülang ge arage. Ak arage shu. Yung arage. Arage. Awa ilade. Am de langa. Nisa pi via dang do. Tane thok sa ye. Pi. Wasa ani yang se. Wasa le asa tsakama. Ah, pi jorok seba. Hade dang seba. Octopus. Wasa asa ba. Very good. Hey. Hey. Ay gitna. Wasa ne. Hade dang, dang, dang. Down, down, down. Yeah, octopus, octopus, octopus. Octopus is about to. Hey. Now. Nüsa khu ba de, nüsa khu ba, nüsa chungsho lang are tangi ba. Ready ado? Ready? Ha last game ba de. Ready, 1. Yipa mütsa pen tsüba tsüba de sa. Hey, group 1 ka de sa ke. Down sa ke group 1. Down sang, down sang. Ready? De, 1, down sang. 2 down, 3 down, and go. Down sang, down sang, down sang. Octopus kiri. Nana sila. Okay, first group 3, second group 1. Okay, khülang ki ya la la de shemu hua ye. Shomukhung ya alala. Ready, Shomukhung de, 5, 4. Shomukhung, 3, 2, and 1. Khülang ki ha limkhi ya alala. Alala limkhi ye. Hey. Quiet ju tu besi la ju. Alalanü khülang ki ha de sa ye, ha de sa ye. Hey, kaka shi ha de sa ye. Kaka shi. Kaka shi. Mak shi ju la ka. Kü youth pastor ki sing la.